Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e mate fakalutukia he taha patu fuata i ne afi ke he fale gagao Niue Foou ne lahi e tupetupe mo e momoko he haana tau magafaoa, tau kapitiga, mo e tau tagata oti he motu, pihia mo e aoga kua fakaako a ia ki ai. Ko e pale lā afiafi nai ne kua moua mai ai e taha fakamatalaaga mai ia he faahi malolō tino. Manako e faahi malolō tino ke fakailoa atu ma e tau iloaaga laulahi he tau tagata he motu, e taha lekua kua tupu fakaofo he magaaho pogipogi Aho Gofua he faahi tapu nei, aho ke 2 ke he mahina nei he Iulai. Kua taha e tagata he motu kua toka e moui nei, ha ko e gagao tigikī pāpā toto, pete ni e lahi mo e hokulo e tau lagatau fakaekekafo kua taute ki a ia. Maeke foki he faahi nei ke tuku atu fakatokolalo e tau fakaalofa fakamauku ke he haana magafaoa laulahi mo e haana tau kapitiga fakahelehele he motu nei ko Niue, pihia mo lautolu ke he tau motu kehekehe he lalolagi. Manako foki e faahi malolō tino ke fakailoa atu, kaeke ke manako taha tagata ke moua taha lagomatai ke he puhala he tau fakatutalaaga ke lata mo e tau lekua tupu fakaofo pehē nei, fakamolemole matutaki atu ke he numela telefoni he faahi malolō tino, 4100. Liu foki ni ke fakamanatu atu ke fakamalolō ke puipui ha tautolu a motu mai he tau gagao, ka e mua atu ke fakalataha a tautolu ke moumou e tau fanauaga he tau namu mo e mumui tua fakalahi ke he tau gahua mo e tau fakailoaaga mai ia he faahi puipui gagao he faahi malolō tino. Kua fai kumikumiaga e faahi fakaako tama kua taute ke he faahi tapu nei, ke lata mo e onoonoaga ke he tau fanau kua lata ke fai lagomataiaga lafi ki luga, ke lata mo e tau puhala fakaako ha lautolu. Hohoko mai tokoua e pulotu mai Niu Silani ke taute e tau fakatutalaaga mo e tau kumikumiaga, ko e heigoa falu tau puhala ia kua maeke he tau mamatua mo e tau faiaoga ke lagomatai ke he tau momoui fakaako he tau fanau. Talahau he taha pulotu kua lata tuai ni ke taute e tau kumikumiaga nei, mo e fakatokatoka fakamitaki e tau fakaakoaga ke moua oti he tau fakaakoaga kua katoatoa, ha ko e mena ko e falu a tau fanau kua moua e tau fakaakoaga kaeke kua totou, falu ka fanogonogo, falu mai he tau mena kua kitia, ti kehekehe pihia. Ko e matakupu ke he tau special needs kua fai magaaho he fakatutala ki ai, mo e kua tuku atu he faahi pule gahua he fakatufono ke he faahi gahua fakaako tama mo e faahi malolō tino ke gahua fakalataha ke kumi taha puhala ke iloa mahino ko e heigoa e tau lagomatai lafi ki luga kua lata ke fakagahua. To fai onoonoaga e faahi pule gahua he tau magaaho i mua ke he kumi tagata gahua ke lata mo e tau faahi ia, ka kua lata ke iloa tonu ko e lahi fēfē e tau lagomataiaga nei. Kaeke ke oti e tau kumikumiaga ke he faahi tapu nei, amanaki ke taute taha tohi hokotaki ke he ua e faahi tapu i mua, mo e tau talahauaga pihia mo e tau puhala ne kua maeke he faahi fakaako tama ke fakaholo ki mua e tau moui fakaako he tau fanau oti he motu. Ko e taha pepa maveheaga ke he tau gahua he Fakatufono Niue mo e taha kautaha Niue i Niu Silani kua fai fakamooliaga tuai ke he Aho Falaile he faahi tapu kua mole. Ko e fakamooliaga nei kua taute he kautaha Pacific Integrated Health Limited, ne pule ki ai e matua fifine ko Dahlia Naepi mo e haana a magafaoa ke foaki lagomatai ke fakaako e tau tagata gahua ke he faahi malolō tino. Ko e faahi tapu kua mole foki ne hoko atu e matua fifine nei mo e fakakite haana tau gahua mo e tau manako ki a lautolu he faahi malolō tino. Pehē a ia ko e tau fakaholoaga kua manako a ia ke moua e tau nosi mo e falu foki ke he faahi malolō tino e tau fakaakoaga mafiti mo e maeke ke fakatatai ke he tau fakamailogaaga Niu Silani ke ati hake e tau momoui gahua mo e tau puhala gahua he tau tagata he motu. Faofao tino mo e tau mena kai, ko e tau mena mahuiga lahi a nei ke lata mo e tau momoui tagata mo e malolō he tau tino. Ko e fakamatalaaga ia he taha pulotu ne hoko mai Niu Silani ke lagomatai mo e fakaako e tau tagata fakaako faofao tino mo e fakaako ke he tau mena kai kua hako ne nonofo ke he motu. Ko Tom Etuata, tokologa e tau tagata he atu Pasifika mo e tau motu i fafo ne iloa a ia he tau malolō haana ke he tau feua sipote mo e faofao tino. Lahi foki haana tau gahua mo e faahi malolō tino i Niu Silani. Ko e faahi tapu nei kua fakaako e tau tagata fakaako faofao tino he motu mo e pehē e taha hukui mai he faahi malolō tino ko Grizelda Mokoia, tumau ni e faahi malolō tino ke lali ke lagomatai e tau tagata ke he tau puhala moui malolō. Nākai mukamuka ke hiki ha tautolu tau manamanatuaga hagaao ia ke he tau puhala faofao tino mo e tau mena ne kai a tautolu. Ko e kakano he loga lahi e tau faiagahau ha tautolu ne fai fakalataha atu ki ai. So ko e lahi ni ka ha ko e tau kai galue mo e mukamuka foki a tautolu ke kai na tautolu ha tuga mo e fai ne kai ka kau. Ai ti mailoga tautolu e tau gagao ka moua mai he tau mena kai ia. Ti liga fai magaaho foki ka lali a tautolu ke hiki mua ka ha ha tautolu a tau puhala. To maeke ke onoono mai ka ha e tau faoa ne toe e to kua fai hiki tei a mautolu nei ka ha ne kamata e tau fakaholoaga, mo e fai lagomatai foki, kua moua mai he tau fakaholoaga ia to maeke a lautolu ke hiki. Kaeke ko mautolu ne lali he magaaho nei ka ha ke tukutuku hifo e tau mamafa mo e tau malolō tino, ti onoono mai a lautolu ko e uni ki mua na mautolu a kai mo e lalahi e tau tino, to nakai, tuga pehē, to ai to ha a lautolu to fai lagomatai mai ka moua he tau fakaakoaga nei. Ti tuga ni e palega tau role models. Ti kaeke ka fakaako a mautolu mo e taute, to onoono mai ka ha a lautolu i tua, ti liga mena to maeke a lautolu ke taute taha mena mo lagomatai ha lautolu tau tino foki. Uka lahi he talahau e ia ke hiki e tau manamanatuaga he tau tagata, ke he tau fafao tino mo e kai e tau mena kai kua hako. Onoono a tautolu he magaaho nei ke he tau fakaholoaga fita ni e fakafita ki ai ke he tau maaga. Ko e lahi ni ko e tau fakaholoaga ne kua lagomatai ki ai e tau mamatua fifine. So ko e taha ni a ia he tau kakano, ne kua tokologa ha tautolu e tau mamatua fifine ne kua hohoko mai ke he fakaakoaga he aho nei. Ka e tuga ni he kitia e tautolu ne fai mamatua taane foki ne fakalataha atu ke he tau fakaakoaga ia he tau mamatua fifine ne taute, ka e nakai la malolō lahi ia he tau mamatua taane ke he agaaga he tau fakaholoaga fafao tino pauaki. Ha lautolu a maamaaga ke he falu a tau fakaholoaga he faahi malolō tino ne o atu ke he tau maaga, pehē a lautolu ka ha kua fita ni a lautolu he lahi he fafao tino, he tau magaaho ka o atu a lautolu ke he ha lautolu a tau vao, po ke o atu ke futi ika. So ko e ai ia ha lautolu a tau puhala ke fafao mo e moua e tau malolō tino. Ka ko e tau mamatua fifine lahi ni a tautolu ke nonofo he tau loto kaina, ke tunu kai, mo e leveki ha tautolu a fanau. So ko e taha ni a, ko e tau fakaholoaga ia ni he magaaho nei, ne kua maeke ke lagomatai a lautolu ke moua taha magaaho ke fafao ha lautolu a tau tino. Mitaki lahi e fakaakoaga nei ka ha e onoono atu ki ai, ha ko e falu ni a mena nei ke maeke he tau matua fifine ke liliu atu mo e lagomatai atu ke he ha lautolu a tau mamatua taane he tau loto kaina, mo e lali foki ke fakaohooho a lautolu ke fakalataha atu ke he tau fakaholoaga fita ni e taute ke he tau maaga. Ti maeke foki a mautolu he magaaho nei ke moua mai falu a maamaaga ke he tau puhala fafao tino mo e maeke ke onoono atu ki ai ke he tau aho i mua, ke fēfē ke uiina mai ni he tau mamatua taane, ha kua onoono atu ki ai, ha kua tokologa e tau matua fifine, ke maeke ke onoono fakamahino ni ka ha he taha fakaakoaga foki, ke fakaako he tau mamatua taane, mo e tau fuata taane, ke he tau puhala agaia ni, ne tuga ni ka fakaako a mautolu ke he faahi tapu nei. Ko e pulotu ko Tom Etuata ne pehē a ia mitaki lahi e tau gahua ke atihake e tau momoui tagata. Ha ko e mena mahuiga ia kua manako a ia ke fakaohooho ko e malolō tino he tagata mo e tau magafaoa. Lahi foki e mitaki he talahau e ia ha kua kitia e makai he tau tagata he motu kua manako ke lagomatai fakaako e tau tagata he tau maaga ke fafao tino mo e mailoga e tau mena kai. Ko e taha fakaholoaga he tau magaaho nei, laulahi ke onoono ke he moui tagata, ti mitaki lahi a Niue, ha kua lahi e tau fakaholoaga ke lagomatai aki e tau momoui. Ko e tau kumikumiaga he aoga pulotu i Niu Silani ko e Massey University, ke kitia ko e fēfē e tau puhala uta tupe mo e moua tupe, po ke lahi fēfē e tau tupe he tau tagata Niue mo e tau magafaoa i Niu Silani kua feutaaki. Kua pehē e taha pulotu ko Sanlu Liuvaie, kua mitaki ke kitia e tau fekehekeheaki po ke fetatai he tau fakaholoaga ke lata mo e atihakeaga foki he tau gahua mo e tau momoui tagata he motu. Mitaki lahi foki he talahau e ia ke kitia he fakatufono e tau kumikumiaga ha lautolu ke lata mo e tau fakaholoaga atihake. Ia mahuiga lahi he kumikumiaga nei ka e ke onoono atu a tautolu he tau motu tuga Tonga, Samoa, falu motu foki Pasifika, ko e tau tupe foaki fakaalofa mai he tau magafaoa, mahuiga lahi ke lata ia mo e lagomataiaga he tau momoui tagata, pihia foki ke ua aki ko e fakaaogaaga he tau tupe nei, ke atihake e tau momoui he tau tagata ne nonofo he ha tautolu a tau motu. Ke he motu ko Tonga mo Samoa, lahi mahaki e tau tupe foaki he tau tagata. Ka ko e motu ha tautolu ko Niue, nākai la fai kumikumi pehē nai kua taute, ti maeke he kumikumiaga ha maua ke fakakite e lahi po ke tote he tau numela tupe foaki mai he ha tautolu a tau magafaoa. Pehē a Sanlu, ko e falu kitekiteaga ha laua ke he tau fakaholoaga ha lautolu kua ahiahi ki ai, ko e kehe lahi a Niue mo e falu motu he atu Pasifika. Tokologa he tau magafaoa ha tautolu, mai he tau maaga ia ne kua fita mo e tutala ki ai, ne fakafano tupe atu ke he tau magafaoa i Niu Silani, ti ko e kaeke ke hifo e matua ha ko e tau faahi malolō tino, po ke o hifo e tokologa he tautolu a tau fanau ke he fakaakoaga, tokologa he tau mamatua ha tautolu hinei ne fakafano tupe atu. Ai nofo ai foki e talahauaga ia ke he falu motu. Ti ko e taha mena ne kitia e maua kua kehe mai, po ke mahuiga lahi he ha tautolu a motu, talahau fakapapālagi ka ko e there's a net reverse flows in remittances from Niue to our relatives in Auckland. Muitua ke he tau kumikumi, ko e taha nā mena lahi ia ne mahuiga ke he agaaga foaki, ha ha i ai ka he talahau pehē ko e tau agaaga fakatagata, po ke tau kitekiteaga fakatagata. Kaeke ke pihia ha lautolu a talahauaga, matūtū mai e manatu foaki. Ka ko e tokologa he tau tagata ne foaki lagomatai e tau magafaoa ha tautolu, ko lautolu ia ne nofo ai e mokoina ke he tau magafaoa ne nofo i hinei, mokoina ke he tau gahua he maaga, pihia foki ke he tau gahua fakalaulahi he ha tautolu a motu, pihia ha maua a kitekiteaga. Manako foki e tau pulotu nei ke ole atu ke he tau tagata he motu ke fakamolemole, fakapuke e tau pepa kua tufa atu ke lata mo e tau kumikumiaga ke lata mo e motu. Ko e tau amaamanakiaga ke o atu a laua nei ke he tau maaga Tamakautoga mo Alofi Tokelau he afiafi nei, ko Namukulu mo Toi a pogipogi, ko Tuapa he afiafi, ko e Aho Tuloto, ko Avatele ke he tupou lā, ti pihia foki mo e maaga ko Alofi Toga ke he afiafi. Lahi e fiafia he matakau Poitufi he motu ke he tau malolō ke he tau feua ke Oceania ne kua fakahoko ke he motu ko Australia, mai he aho 27 ke he aho 29 ia Iuni, ha kua moua tolu e pine mai ke lata ia mo e higoa ha Niue. Ko e takitaki he matakau Poitufi ha Niue ko Roslyn Tafatu Hipa, kua fina atu mo e taha e tama sipote ko Janam Hopotoa ke he tau feua ia. Iloa mai ko e tolu e feua ha Janam kua fetoko ki ai, ko e liti ke he javelin, liti polo mamafa, mo e discus. Ke he tau feua he tau taane i lalo hifo he 20 e tau moui, kua liti e Janam e javelin ke he 42.13 e mita mo e moua e pine aulo. Ke he discus, kua liti e ia 41.70 e mita mo e moua e pine siliva, pihia foki ke he feua shot put, 11.6 e mita, moua foki e pine siliva. Mafola e tau feua, mo e amanaki ke liliu mai e matakau he faahi tapu nei. Tuku atu e tau fakamonuina ke he fuata mui nei, mo e haana tau feua ke he tau aho i mua. Kua kamata tuai e fakaholoaga he taonaga he tau tufuga fakamotu he atu Pasifika ne kua fakahoko ke he motu ko Solomona, mo e hafagiaga ke he afiafi Tapu. Ko e feua nei fakahoko lagataha he fā e tau, tali mai he kamataaga he tau 1972. Ko e onoono po ke manako he tau atu motu Pasifika ke he tau magaaho ia ke fakatumau e mahuiga he tau aga fakamotu. Ko e toko 27 e atu motu Pasifika kua tolo atu ke he taonaga nei ke fetufatufaaga ke he tau taoga ke he fakamotu, ke he puhala he tau lologo, tau koli, tau alagatala, tau fakatātā ke he tau fakatino, tau puhala tau sikai, tau tauteuteaga tino, mo e falu mena foki. Ko e matakau ha Niue, toko 20 ni e tagata ne kua hukui e motu ke he koli, lologo, lalaga, mo e taute e tau tufuga ke he tau faahi kehekehe. Pete ia he tote e matakau ha Niue ke fakatatai atu ke he falu atu motu foki, to lahi e mafola ha lautolu a tau fakatātā mo e kitia foki ke he foakiaga ke he tau koloa ke he hafagiaga he taonaga he afiafi Tapu. Amanaki e TV Niue ke fakakite e tau fakaholoaga ia mai Solomona, ke he tau afiafi takitaha, ke he taha e tulā, puhala mai he SPC. Fakahiku ke he ha tautolu a tau vala tala tutupu, ko e aho Faiumu kua mole ne hafagi e fale tali fenoga Matavai ha lautolu e tau poko foou ke toka ke he faahi toga fina atu ki Avatele, ke o atu e tau tagata ke kitekite ki ai. Tokologa a lautolu e tau tagata ne kua o atu ke onoono mo e kitia e fulufuluola he tau poko foou ne kua talaga. Kua lali fakalahi ke mau e tau akau ke lalafi atu ke he milena mo e fulufuluola he tau poko foou nei, kua maeke foki ke kitia e tahi. Talahau e lautolu ne kua pule ke he fale tali fenoga kua mau maopoopo tuai e tau poko 10 fakamua mo e amanaki ke mau e 10 foki e poko ke he mahina nei tuga mo e tau fakamau ki ai. Holo mitaki e tau gahua ha lautolu ne kua lagomatai ke talaga e tau fale nei, ka e pihia foki ke he fakalatatai mo e fakamanaia ke he fonua ne kua kitia ke he tau magaaho kua mole kua lahi e tule, ha ko e magaaho nei kua mua atu e fulufuluola. Ko e taha fakalaulahiaga atu foki ke lata mo e tau fale motela amanaki ke hafagi ke he mahina ha Sepetema. Ko e mena lahi ni kua maeke ke hafagi atu ke he filiaga e tau tagata fenoga evaeva ke fiafia ke o mai ke he motu. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Tuku atu foki e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa ha Charles Jessop ke he tau magaaho nei kua moua ai e tau loto momoko.